Jadi bahan khotbahta bas wari Minggu enda ibuat i bas Lukas 9 ayat 10 seh 17. Lukas 9 ayat 10 seh 17. Iogeken kami man banta kerina bagenda kata Tuhan. Ibere man Jesus 5.000 kalak. Kenca mulih rasul-rasul ndai, iturikenna man Jesus kai si enggo ibahanna. Jenari ibabai Jesus rasul-rasul e lawes ku sada kuta, gelarna Betsaida. Atena gelah ia saja ngenca i je. Tapi terteh man jelma si nterem, e maka berkat ia ndapeti Jesus. Ialo-alo Jesus jenari iturikenna kerna Kinirajan Dibata, janah ipepalemna kalak si penakiten. Asum wari nandangi gelap, reh ajar-ajar si 12 kalak ndahi Jesus, janah nina, "Suruhlah kalak enda lawes ku kuta-kuta i sekelewet enda, gelah banci idaramina nakan ras inganna medem, sebab ingan enda ingan si melungen." Tapi ngaloi Jesus man ajar-ajar nina, "Kamlah mereken nakanna." Nina ka ajar-ajar, "Si lit i bas kami lima ngkibul roti ras dua ikan ngenca. Pala lawes kami nukur nakan guna kalak si nterem enda." Teremna jelma si i je dilaki lit kira-kira 5.000 kalak. Nina Jesus man ajar-ajarNa, "Suruhlah kalak si nterem e kundul, tep-tep terpuk teremna kira-kira 50 kalak." Kerina si ikataken Jesus ilakoken ajar-ajar, isuruhNa kalak si nterem kundul. Jenari ibuat Jesus roti si lima ngkibul ras ikan si dua ndai, janah ertoto ia ngataken bujur man Dibata. E maka icepik-cepikNa roti e, jenari iberekenNa man ajar-ajar, gelah ielakenNa man kalak si nterem. Kerina ia man seh besur. Kenca elah, ipepulung ajar-ajar kerina si iba e, buena lit 12 sumpit. Terjeng jenda sehna. Mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah man bandu Mamre. Kuakap ndai la lit jelma ku gereja Mamre ban KPI sendah. Peken terem kang luar biasa. Mejuah-juah man bandu Moria. Gua perasaanndu la rumah Mamre sendah. Si ikut Mamrendu KPI. Me labo telu wari nari menia jahatendu? Labo wari? Ya, puji Tuhan lang. Mejuah-juah man bandu orang tua kami Saitun. Guai bergehen kami. Mejuah-juah Saitun. Iya. Mejuah-juah man Permata. Basoh nari pe melambai-lambai Permata. Puji Tuhan. Perpulungen sikelengi Tuhan, ula mamang atendu, engkai maka minggu enda kita minggu Tri Tugas Gereja. Karena memang hari ini seharusnya minggu kerja rani, ya. Seharusnya minggu ini adalah minggu kerja rani, tapi kita tukar ke tanggal 20 September karena kita tanggal 20 September akan melaksanakan kerja rani. Jadi, situkarken minggu Tri Tugas Gereja bas wari si sendah. Apa itu Tri Tugas Gereja? Kai saja Tri Tugas Gereja e? Kai Mamre? Mantap. Kai Moria? Iya. Marturia, koinonia, diakonia. Marturia bersaksi, koinonia berkai, bertepuk tangan, bersekutu, diakonia, melayani, mengasihi. Perpulungen sikelengi Tuhan, temanta ngatakenca, nuriken kerna Kinirajan Dibata, memberitakan kerajaan Allah. Tri Tugas Gereja menurut Eka Darmaputera, Tri Tugas Gereja tidak boleh dipisahkan, karena menghilangkan satu maka akan melemahkan yang lain. Tri Tugas Gereja, berdiakonia, bersaksi, melayani, bersekutu, tiga hal ini tidak bisa dipisahkan. Adi aku melihat, e bali ras tungku. Tungku ah gia dina dua ngenca ia me oleng. Tapi adi telu ia ban, sendep ia perdudukna das belange me bage. Tri tugas gereja, koinonia, diakonia, dan marturia juga tidak bisa dipisahkan. Kita tidak bisa berkata, "Kami hanya bersekutu. Kami hanya bersama-sama bersekutu. Kami melakukan ibadah Minggu. Kami PA, kami PJJ," tanpa melakukan kasih, tanpa bersaksi. Kita juga tidak bisa berkata, "Kami hanya mengasihi, tidak perlu bersekutu." Ya, cukup mengasihi, cukup menolong orang lain, ngapain bersekutu? Karena banyak hal yang tidak bisa kita lakukan sendiri. Kita juga tidak bisa berkata, "Kami hanya bersaksi." Kami perlu menyatakan kasih Tuhan. Tanpa perbuatan, itu juga akan menjadi omong kosong. Kesaksian yang kita ceritakan kepada orang, kebaikan Tuhan yang akan kita saksikan kepada orang lain, jika itu hanya omongan belaka, dampaknya tidak akan terasa bagi orang lain. Tong kosong nyaring bunyinya. E maka, i bas si telu enda ndai la banci pisahkan. Teluna harus berjalan bersama-sama. E maka, mari sinen, apa sih tri tugas gereja dalam kejadian Yesus memberi makan 5.000, belum termasuk perempuan dan, ya, termasuk perempuan dan anak-anak. Adi nina ka kin kalak, "Adi je min ndai Moria ndai, labo lit sisa 12 bakul," nina. Sebab engkai? Si rumahna pe ingetna. Si pagina pe ingetna. E maka dina hadir ndai Moria GBKP bas Yesus memberi makan 5.000 orang ah ndai, slogan nge ya. Kemungkinan besar tidak ada sisa 12 bakul. Perban babana kerina plastikna, nina. Tapi Moria Bandung Barat labo bage, ri. Malahan dia mengeluarkan apa yang ada dalam dirinya. Amin. Buni-buni ne pe pedaratna di Moria Bandung Barat enda. Seh maka enggo riba-iba pangan e ku ja pe, memang e. Amin. Labo, ih, kari ka karabenku, ntah beh kel ninta. Adi bas kerja-kerja rusur mberenda Tanah Karo ah megati bage. Si pulung 500 kalak. Enggo lakenakan 1.000 pe la bias-bias. Sebab engkai? Enggo kade bas si bawa plastikna. Perpulungen sekalian Tuhan, mari kita melihat apa sih tri tugas gereja dalam bahan khotbah kita hari ini. Di ayat 11, Yesus berkata, mereka, Yesus menyambut mereka dan berbicara kepada mereka tentang kerajaan Allah. Aminna pe ndai enggo latih akap Yesus, sebenarnya dia mau istirahat, dia mengajak rasul-rasul supaya menepi ke tempat yang sepi, tapi ternyata lit ka si megisa jah Yesus ras ajar-ajarNa. Dan akhirnya mereka datang berbondong-bondong. Tetapi Yesus tidak melewatkan kesempatan itu. La nina Yesus, "Mulih kena kerina, enggo latih akap kami. Lawes kena, istirahat ate kami." Tapi apa yang dilakukan Yesus? Yesus menyambut mereka dan berbicara kepada mereka tentang kerajaan Allah. Yesus bersaksi, Yesus mengajar, Yesus memberitakan kerajaan Allah kepada mereka. Ialo-alo Yesus jenari iturikenNa kerna Kinirajan Dibata. Terjadi di sana marturia, bersaksi. Yesus nuriken kebenaran Tuhan. Yesus menceritakan kebaikan Tuhan. Yesus jenda iturikenNa kerna Kinirajan Dibata. Keselamatan iturikenNa man jelma si nterem. Perpulungen sekalian Tuhan, berbicara tentang marturia, bersaksi, apakah hidup kita sudah menjadi kesaksian bagi banyak orang? Apakah hidup kita sudah menyaksikan betapa baiknya Tuhan? Ada seorang anak kecil yang mendengar seorang laki-laki tua yang bersungut-sungut karena ayahnya sedang bercerita tentang kebaikan Tuhan. Ayahnya bercerita tentang kebaikan Tuhan di hadapan orang banyak. "Tuhan itu baik, Tuhan menolong saya, Tuhan mengubah hidup saya." Dan ada seseorang yang menggerutu, "Hei bapak tua, hentikan omonganmu itu. Jangan bermimpi. Tuhan itu tidak ada. Itu omong kosong." Lalu anak kecil tersebut menarik jubah orang yang mengkritik ayahnya tersebut dan berkata, "Hei Tuan, orang yang sedang Anda bicarakan adalah ayah saya. Mari saya ceritakan tentang ayah saya dulu. Dulunya dia adalah pemabuk. Dia sering pulang pagi dan dia sering memukuli ibu saya. Dulu tidak ada uang untuk membeli pakaian bagus untuk saya, karena uang yang ibu saya miliki habis untuk berjudi. Tapi hari ini lihatlah, saya memakai baju yang bagus. Ibu saya sedang tersenyum di sana. Karena Yesus telah mengubah hidup ayah saya. Dan jika hari ini Tuan menganggap ayah saya sedang bermimpi, tolong jangan bangunkan dia." Artinya apa? Seorang anak kecil melihat Yesus sangat bekerja luar biasa dalam kehidupan ayahnya. Ayahnya yang dulu adalah pemabuk, ayahnya yang dulu adalah pemain judi, dan sekarang bisa menceritakan kebaikan Tuhan dan disaksikan oleh anaknya sendiri. Gua kam, Mamre kami? Me enggo nge gejapken anak-anak i tengah jabu, enca kam tek man Dibata berubah kegeluhenndu? Enca kam rajin ku gereja, tutus ku perpulungen, berubah kegeluhenndu? Eh, gua nindu e? Mbiar-mbiar kap Mamre njawabsa. Enggo ningen kari langa ka atena. Langa ningen enggo kang sitik-sitik atena. Berubah itu memang tidak segampang membalikkan telapak tangan. Tapi jangan pernah berhenti untuk mau berubah. Walaupun itu mungkin tidak gampang dan tidak secepat yang kita pikirkan, tapi jangan pernah berhenti. Berproseslah setiap hari. Bali ras ulat menjadi kepompong. Kepompong akhirnya menjadi kupu-kupu yang indah. Genduari bas si apai kam e, Mamre? Ulat nge, kepompong nge, ntah enggo menjadi kupu-kupu? Hah? La kap pang Mamre ndai ngaloisa, nake. Oh Mamre, je dengan kam? Me lanai bo kam ulat? Bagi ning kami ndai, la kam rumah meriah kap Moria e. Tawa ia. Ih. So adi rumah kam ling rusur. Tanggerkenna pe nakan e mikin. Kurang tabeh akapndu rusur. Belanja i la bias berendu e. Manuk, daging B2 tiap wari. Belanja 50.000 pe la lit sada wari e. Berekenndu min cukup, ise ge me beluh mbanca ntabeh. Eh, tawa kerina Moria e. Pas kal akapna. Man bandu Moria, enggo nge idah anak-anak bahwa kehidupanndu semakin hari semakin menyenangkan hati Tuhan? Bangga ia kam nandena. Sangap kapna bana kam nandena. Dia merasa beruntung dia punya ibu seperti kam. Enggo ka nungkuk kerina Moria ndai. Gua, Moria? Apakah anak-anak kita sudah bangga punya ibu seperti kita? Tah bagi kita ndekang la kita rumah meriah kap anak te. Mama pergi, anakku, retreat Moria. "Berapa hari, Mak?" Satu malam aja. "Ih, nggak bisa tiga malam, Mak?" nina. Lang-lang kapna kita je. Jungut-jungut kapndu kita katawari pe. Mendak ia, jungut-jungut. Mulai kamat medem pe ia, jungut-jungut. Tapi bahanlah, semakin kita mengenal Tuhan, semakin dapat kita menyaksikan dalam kehidupan kita bahwa kita dapat berubah seperti ulat menjadi kepompong dan akhirnya menjadi kupu-kupu yang indah. Saksiken kalak min. Ula keri, "Ih, si Anuah ndai ngenco enggo jadi serayan e. Lanai terdeheri. Enggo ia tempa jemaksa kunci surga." Sebab dosa, banmu e dosa, dosa. Banmu e la pas, salah e. Menurut kata Dibata berdasarkan Lukas enda ayat enda nina rusur. Tapi dirasaken min kegeluhenta. Tanpa kita harus berbicara, orang melihat dari hidup kita. Itulah bermarturia. Adi sibacaken Alkitab enda man kalak si labo tek man Yesus, apakah mereka mau mendengar? Tidak. Apakah mau mereka mendengar khotbah kita? Tidak. Tapi mereka bisa menyaksikan melalui hidup kita. Tanpa kita harus berkhotbah, tanpa kita harus membacakan ayat Alkitab. Hidup kita ini adalah khotbah kita bagi orang lain. Dan yang kedua, koinonia. Mereka bersekutu. Yesus menyuruh mereka duduk berkelompok. Piga kalak ndai sada kelompok? Iya, 100. Tenot, 100. Kuis Alkitab. 50 orang berkumpul sada kelompok. Mereka berkelompok, bersatu dalam keterbatasan, bukan dalam kelebihan. Mereka tidak membawa apa-apa. Hanya ada lima roti dan dua ikan. Mereka tidak berkumpul karena kelebihan yang mereka miliki. Mereka berkumpul dalam keterbatasan mereka. Dalam persekutuan, kita tidak perlu berpura-pura kuat dan punya segalanya. Kekuatan kita bukan pada jumlah uang dan kemampuan yang kita miliki, tetapi kekuatan kita terletak pada kesatuan hati kita, saling percaya dan menyatukan semangat kita, menyatukan hati kita. Bukan seberapa banyak yang kita miliki, tapi seberapa hebat persekutuan kita. Barenda waktu sekolah denga, guru rusur ngajarisa, satu lidi tidak kuat, tidak punya tenaga. Tapi jika disatukan dalam satu ikatan, dia bisa mengangkut sampah yang banyak. Adi sekalak kita, la mbue banci sidahiken kita. Tapi di saat kita bersatu, kita bisa melakukan banyak hal. Bersatu dalam keterbatasan, bukan dalam kelebihan. Mbue pe senta adi la kita ersada, banci hancur. Terbatas pe lit bas kita, tapi adi kita ersada, sedikit-sedikit akhirnya menjadi bukit. E maka mari bas wari enda, tetap jalin persekutuan yang indah di antara kita. Saling menutupi dalam kekurangan. Ula meriah rusur siakap bas kekurangan temanta e. Untuk bersinar tidak harus mematikan sinar orang lain. Amin. Adi ateta terpuji, labo harus siburukken kalak si deban. Tidak harus mematikan cahaya orang lain. Marilah kita sama-sama bersinar. Adi lit temanta kote, jangan itu menjadi bahan olok-oloken man banta, me bage. Kita ini persekutuan, kita ini bersaudara, kita ini keluarga Tuhan. Adi lit sada si ngenanami mesui, kerina harus merasakan. Pernah kin idahndu tertuktuk nahe tepuk tangan kita, me labo? Tertuktuk naheta, hore ninta, tepuk tangan kita, tidak. Kita harus saling merasakan apa yang dirasakan oleh orang lain. Itulah persekutuan. Bersatu kita pasti bisa. Adi sekalak-sekalak kita, si menahang e pe berat. Bali ras bangun gorong-gorongta ndai, dan nunggu kang dung. Nonggal-nonggal sitik kita, minna pe kurang denga danata ndai, tapi yakin aku, sangana totokenndu kerina e, me bage. Gelah tergalangen merendo, amin. Sangana ertoto kerina e, gelah banci lebih luar biasa. Kami labo mbiar, sebab tek kami Tuhan kita, Tuhan yang luar biasa, akan mencukupkan apa yang kita butuhkan. Adi ersada kita, tidak ada yang mustahil. Kekin makana 100 juta. 1 M pe la kita mbiar adi ras Tuhan. Kita percaya Tuhan akan cukupkan apa yang kita butuhkan. Janah yang kedua, emkapken. Yang ketiga, emkapken diakonia. Kai nina ndai jenda? Apa yang kita lihat yang dilakukan di sini dalam bentuk diakonia? Yesus menyembuhkan orang sakit. Yesus memberi makan. Kai nina ajar-ajar? Suruh lawes kalak enda. La lit kai pe jenda. Melungen ingan enda. Tapi apa kata Yesus? Kam si nikapken nakanna. Kam si nikapken nakanna. Kai nina ajar-ajar? Lima roti ras dua ikan nca lit bas kami. Yang sedikit, jika diberkati, jika disentuh oleh tangan Yesus, akan menjadi berlipat ganda. Amin. Memberitakan kerajaan Allah ternyata tidak cukup hanya kata-kata. Tadi Yesus sudah bersaksi tentang kebaikan Tuhan, kerajaan Dibata. Tapi di saat orang itu lapar, dia, "Lawes kon te, lawes, lawes, enggo dung kuberitaken kata Dibata ndai." Me omong kosong akapndu e kerina e. Enggo dung kukataken kata Dibata, ya, ya, lawes, lawes. Ternyata memberitakan kerajaan Allah tidak cukup dengan hanya kata-kata. Yesus bertindak di sana. Yesus menyembuhkan orang sakit. Yesus melayani yang lemah. Yesus memberi makan yang kelaparan. Kata-kata tentang kasih menjadi hidup ketika berani berbagi apa yang ada di tangan kita. Kata-kata kasih itu akan menjadi hidup di saat kita berani berbagi apa yang ada di tangan kita. Yesus menyuruh membagikan apa yang ada. Lima roti, dua ikan. Labo pindona si la lit bas kita. La suruh Yesus sibereken si la lit bas kita. Jadi jangan menunggu 100 juta kari lit senku maka nggit aku nampati. 50 juta kari lit senku maka nggit aku nampati. Bahkan 5.000 pe lit bas kam, banci kam nampati, nina Tuhan Yesus. Bahkan dalam kekurangan juga kita bisa menolong orang lain. Apalagi dalam kelimpahan. Seharusnya itu bukan hal yang sulit. Me payo nge, Moria? Me labo makana bas pol kal dompet e makana banci kita nampati. Bahkan di saat kita kuatir, bias nge kari man uang anak kuliah, bias nge kari man galar sekolah anak. Lit kalak si perlu, je pe kita pang nampati. Itulah iman yang sesungguhnya. Adi bas kelimpahan, sebenarnya tidak terlalu sulit untuk bisa berbagi. Tapi e pe lit kang kalak la ngasup. Bagi khotbah pendeta si minggu si lewat, me bage. Adi bas mbere e, musil kal akapna bana. Me bage, lit kang jelma bage-bage, kalak Ginting, nina pendeta nderbi. Me ingetndu denga? Adi stedi persurina, nina, la ersen. Sebab mbiar ia kalak anggap enteng bana. Tapi adi lit senna, enggo erkampuh ia, nina. Kampuhna pe merigat-rigat. Ban mbiar ia pindo senna. Kita me labo bage, ari? Lit denga kang? Ege melo kalak Ginting ndai. Melo Ginting ndai si bage. Ah ndai kata pendeta, ah ndai Ginting si langa bertobat. Langa di runggunta enda Ginting bertobat kerina. Mehuli kerina jelmana. Aku adi Ginting e mbiar kal aku sebab kalimbubuku Ginting. Aku kempu Ginting. Mamak bebere Ginting, e maka adi nina Ginting enda rata-rata kalimbubungku, bagelah. Aminna pe adi lit ka si ngempoi beru Tarigan, ia erbengkila ka aku. Jadi perpulungen sekalian Tuhan, tri tugas gereja, tanpa itu gereja ini mati. Tanpa ada persekutuan, tanpa ada diakonia, tanpa ada marturia, kai gunana gereja enda? Gereja tidak ada. E maka bas wari enda, i bas minggu tri tugas gereja, mari kita bersaksi melalui hidup kita. Mari kita saksikan Tuhan melalui perbuatan kita. Kita tidak harus menghafal semua ayat Alkitab. Tapi kita harus melakukan kasih dalam hidup kita. Mari kita berdiakonia. Adi selama enda lit kalak man apulen bas runggunta enda, mekisat denga kam reh. Iah, lo sektor kami ah ndai, Jem. Me sektorna kari je. Lit denga kam bage? Adi lit, bertobatlah. Bertobatlah. Labo enda si nukat-nukat galuhna kita bas gereja enda. Kita keluarga Allah. Ise pe si man apulen, ise pe si sakit, hadirlah untuk mereka. La pe kam ngerana je, kundul saja kam je, reh kam, kundul. Dung kari mulih, bage saja pe terakap kal man bana. Labo perlu, iah, lo lit tugasku je ngerana. Me je kari pertua, nggo je kari diaken kami, ia kari ngerana, pengurus PJJ, ninta. Kundul saja pe kam bas gereja enda, idahna saja pe ayondu e tambar man bana. Amin. Maka mulai genduari, adi lit kalak man apulen, lit kalak sakit, hadirlah kita. E maka selanjutna berkoinonia ndai. Marilah tetap menjaga persekutuan. Ula ninta, "Aku la pe gereja. Kudalanken nge kata Dibata." Lit ka kalak rusur bage, "Aku la pe ku gereja, si mehuli nge kudalanken," nina. "Iah, la pe aku PJJ," nina, "ulin ka kari kubahan pengasabanna," nina ka. Sibegi kin pe rusur langa tentu ngasup kita ndalankenca. Apalagi ka la pernah sibegi. Adi enggo mandiri kita kerina i rumah erban kebaktin, hidupta sudah baik semua, kuakap pe lanai bo perlu gereja enda. Tapi karena kita masih terbatas, karena kita masih perlu selalu diingatkan, kita perlu dikuatkan, kita lemah jika sendiri, seh maka perlu kita bersekutu. Engkai kapndu makana Bandung enda melala kal persadan? Persadan Tarigan, persadan Ginting, persadan Sembiring, Surbakti, kai nari deba? Purba. Melala kal persadan. E ngatakenca kita tidak sanggup sendiri. Kita butuh teman. Kita tidak sanggup menghadapi hidup ini sendiri. E maka ula kal sirangi persadan Tuhan. Serigala akan mencari domba untuk dimangsa, emkapken domba yang memisahkan diri dari persekutuan. Biri-biri ah pe adi ras ia kerina, lemah pe ia, mbiar nge serigala ah man bana. Maka jangan pernah memisahkan diri dari persekutuan. Mis kam kari tangkap serigala dunia enda. Jadi mari tetap jaga persekutuan dengan Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ni surga, bujur Tuhan, enggo ingetkenndu kami, uga kami arus bersaksi bas kegeluhen kami, uga kami arus bersekutu ras uga kami arus berdiakonia, gelah tuhu-tuhu kehadiran kami menjadi nyata dan terasa man jelma sekelewet kami. Terlebih-lebih pe Tuhan, pasu-pasu gereja kami, gelah kehadiran gereja kami tuhu-tuhu nyata igejapken kerina anggota perpulungen kami, terlebih-lebih pe kalak si lit i bas kelewet gereja kami. Endam pengarapen kami Tuhan, reh kami ertoto i bas gelar Yesus Juru Selamat kami manusia. Amin.